Sedómɔgbɛ, Sedómɔgbɛ, Mawuxó kplá gbɛ jí dó fɔn xwe mɛ. É ɖɔ jɔ mɛ hún sí te ɔ́ xɛ ma nɔ xwedó. Tomɛ ma sɔ́ yi bɛlin bɔ un se ɖɔ xɛ ɖo aga xó ɖɔ we bɔ un wá. Hwetɛ́hun Hunsa, nyǐkɔ ce nɛ́, mi kú abɔ ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Bienvenue. Doo nú mi. Bonne arrivée. Mi kú abɔ. Bienvenue. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó wěma ɖé wú bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jǎan sín wěma ɔ́. Sín nǔgbó ɖé mɛ ɔ́, ényí ɖɔ è ɖɔ Jǎan lě ɖo akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ jɛ́n nyí ɔ́, nyǐkɔ we wɛ nɔ wá tamɛ nú mɛ zɛ̌ɛ́n. Mɛ ɖokpó nyí Jǎan, yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́ ɔ́. Éyɛ́ ɔ́, alɔsú ɖokpó wɛ é nyí ɖo wěma Jǎan élɔ́ tɔn ɔ́ ɖésú mɛ. Lo ɔ́, é nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ nǔwlántɔ́ ǎ; énɛ́ zɔ́n bɔ é ɖó wěma wlánwlán ɖě ǎ. Jǎan e xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɖo fí din, bɔ éyɛ́ wɛ nyí wěma éyɛ́ wlántɔ́ ɔ́, é ɖó nyǐkɔ ɖokpó, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Xɛbyosóví, éyɛ́ kpódó nɔví tɔn Jaki ɔ́ kpó. Tɔ́ yětɔn nɔ nyí Zebedée. Nya ce ɖokpó wɛ hwenu ɖé mǐ ɖo kplɔ́nyijǐ bɔ alavɔ é ɔ́, é ɖo Mawuxókplɔ́ngbɛ́ta mǐtɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Zebɛ́bu é mɛ, bɔ nyǐkɔ tɔn nɔ nyí Jules Xɛbyoso. Ényí é ɖɔ mɔ̌, ca lě kpowun ɔ́, é nɔ ɖíɖá Mawuxówéma kpo bó nɔ hun mɔ nɔ lé é ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ, bó nɔ hun akpáxwé ɖě e Mawuxó ɔ́ ylɔ́ Jǎan ɖɔ Xɛbyosóví ɖe ɔ́. Un dó gbe we sɛ́ dó mɛɖaxó Jules Xɛbyoso fí ɖěbǔ a ɖe hǔn, tunwun ɖɔ lé mǐ flín we kúdó Mawuzɔ́ wíwa. Ná cɛ nú we. Sedómɔgbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Hǔn Jǎan wɛ wlán wěma énɛ́ ɔ́, ɖi lě e é nɔ nyí gbɔn ɖo Wɛn Ɖagbe wěma lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ é. Mɛ e sín nyǐkɔ wɛ ɖo ta nú wěma ɔ́, é jɛ́n wlán wěma mɔ̌kɔtɔn. Bɔ din ɔ́, hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma énɛ́? Nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ ba nǔ do kpɛɖé ɔ́, yě wá mɔ ɖɔ lé è ji Jezu ɔ́, é bló xwe 85 káká sɔ́ yi xwe 90 mɔ̌ wɛ. È wlán wěma mɔ̌kɔtɔn cóbɔ mɛsɛ́dó Jǎan ɔ́, é ná wá hɔn bó yi tɔtɛ́ntinto e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Patumósu é mɛ, ɖó tagbadónúmɛ ɖó Jezu e è ɖo sinsɛn wɛ ɔ́ wú ɔ́ jɛ́n wɛ syɛ́n sɔ mɔ̌ káká bɔ énɛ́ ɔ́ wá wá. Nǔ ɖěvo ɖě e mǐ ma ɖɔ ǎ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé Jǎan énɛ́ ɔ́, é nyí ɖokpó ɖo yě mɛ wěwe lɛ́ɛ mɛ, bɔ ényí ɖɔ mǐ ka lɛ́ kpɔ́n yě mɛ wěwe lɛ́ɛ lɔ ɔ́, yě mɛ e Jezu ylɔ́ ɖɔ mɛsɛ́dó lɛ́ɛ xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe bó ɖo wěwe xó ɖɔ wɛ. Mɛ atɔn tíin ɖo yě mɛ wěwe énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bɔ yě kpódó Jezu kpó nɔ zɔn hwebǐnu. Mɛ ɖětɛ́ lɛ́ɛ ka wɛ? Jǎan, Jaki kpódó Piyɛ́ɛ kpó. Yě mɛ atɔn lɛ́ɛ ɔ́, hwɛhwɛhwɛhwɛ ɔ́, è nɔ mɔ yě kpódó Jezu kpó. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Énɛ́ ɔ́ ma dín ǎ cé? Din ɔ́, mǐ ní ɖ'alɔ Jǎan sín wěma ɔ́ wú kpɛɖé. Mi mɔ a? Wɛn Ɖagbe wěma atɔn ɖě lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖi yěɖée lɛ́ɛ sí, bɔ nɔví mǐtɔn Mawule Ajavún é ko tínmɛ nú mi ɖo bǐbɛ́mɛ ɖ'ayǐ, bó ɖɔ lé Wɛn Ɖagbe wěma Maki tɔn wɛ a, Matíe tɔn wɛ a, Luki tɔn wɛ a jí ɔ́, nǔ gěgé gěgé tíin bɔ è mɔ ɖo wěma atɔn lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ. È ka sɔ́ Jǎan sín wěma ɔ́, ényí ɖɔ nǔ 100 wɛ ɖ'é mɛ ɔ́, 90 tíin bɔ wěma énɛ́ mɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ è mɔ ɖe. Sedómɔgbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Nǔ énɛ́ ɔ́, é hɛn é ná kpácá kpɛɖé, ɖó Jǎan é tlɛ lɛ́n tamɛ lɔ ɖɔ lé émí ná ɖɔ lě e è ji Jezu gbɔn é. Oo, mɛ̌ ka nyí tɔ́ tɔn agbaza mɛ tɔn, mɛ̌ ka nyí nɔ tɔn agbaza mɛ tɔn ɔ́, é ná ɖo énɛ́ ɔ́ sín kan xo nú mɛ wɛ dín ɔ́, éeǒ, é ka nyí ǎ. É bɛ́ ja lě kpowun ɔ́, nǔ e ba wɛ é ɖe ɔ́, nǔ e ɖɔ gbé wɛ é ja ɔ́, é jínjɔ́n wɛ é xá tlɔlɔ. É wɛ nyí ɖɔ: Mɛ e un ɖɔ wɛ un ɖe é ɔ́, ényí é ɖo Mawu gɔ́n kɛ́ɖɛ́ ɖo bǐbɛ́nú wɛ ǎ mɛ; é nyí Mawu wɛ, é bɛ́ sín fínɛ́, bɔ é ɖo yiyi wɛ é ɔ́, é ɖo nǔ lɛ́ɛ bǐ mɛ tunwun wɛ ɖokpó ɖokpó. Nǔjíwǔ e Jezu bló lɛ́ɛ ɔ́, tán tɔn mɔ̌ wɛ Jǎan ɖɔ dó wěma tɔn mɛ. Lo ɔ́, ayizɛ́ntín bɔ wěma éyɛ́ tɔn mɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ è mɔ ɖe, bɔ ényí ɖɔ mǐ lɛ́ vɔ́ ɖo nukɔn yiyi ɖó wɛ ɔ́, mǐ ǎ mɔ ɖɔ lé wěma ɔ́ é bɛ́ sín dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌, bɔ é jɛ Jezu sín nyǐkɔ jɛ aga yi jí. Ée Jezu sín nyǐkɔ jɛ aga yi jí é ɔ́, sɛ́nkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě sí te dó jǐ tɔn, bɔ lě e è nǎ wá gbɛn káká lo fó xó tɔn é ɔ́, é sín kan wɛ mɛɖé lɛ́ɛ xo. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin bó jɛ gǔdo tɔn, bó nyí ahwanvú tɔn. Ée yě ɖo yiyi wɛ káká bɔ é wá jɛ xójɔxó lɛ́ɛ ɖɔ jí é ɔ́, yě kpa ká dó afɔ. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin ɔ́, lě e è nǎ wá gbɔn lo ná fó xó tɔn ɔ́, é sín kan wɛ yědɛɛ xo. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin ɔ́, yě zɔn zǎn, lobo wá kpɔ́n ɛ, lobo wá ɖɔ xó xá ɛ káká bɔ bó ɖi nǔ n'i. Lo ɔ́, yě ká glá, lobo sɔ́ ɖě ɖo ɖě mɛ, bó jɛ gǔdo tɔn ɖo kɛ́zédédé ǎ. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin ɔ́, ɖi Pilátu ɖɔhun ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ mɔ ɖɔ lé émí xwedó e ɔ́, nǔ e émí ná hɛn bú ɔ́, é ná hú gǎn nǔ e émí ná yí é. Lo ɔ́, é ɖo ɖěbǔ cí gbɔn wɛ ɔ́, mɛ ɖěbǔ sixú xa Jǎan sín wěma ɔ́, lobo ná nɔ yǎyá kpowun, bó ná ɖɔ ahǒho, bó ná nya bɔ d'é mɛ nú Jezu xó ɔ́ ǎ. A ma yí gbe n'i ǎ ɔ́, a ka ná ɖó nǔɖé dandan bó ná lin dó wǔtu tɔn. È sixú nya bɔ gbeɖé ǎ. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ éeǒ, é kún nyí mɛtí ó, a ya ná ɖɔ mɔ̌ hǔn nǔɖé jɛ́n a ɖɔ nɛ́. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Étɛ́ wɛ nyí xó tata jí e ɖo Jǎan sín wěma ɔ́ mɛ é? Xó tata jí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: Jezu nyí Mawu. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ná bo tlɛ ɖi nǔ ná oo, yě ná bo tlɛ gbɔ oo. Jezu nyí Mawu. È ɖɔ bónú mɛɖé lɛ́ɛ jɛ hanglantún jí ɔ́, é kan mǐ ǎ. Jezu nyí Mawu, bɔ étɛ́ ka nyí nǔnyawlí e ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ é? Mɛsɛ́dó Jǎan é zé ɖě ɖo ɖě mɛ. Ényí mǐ sɔ́ Jǎan sín wěma ta 20gɔ́ ɔ́ xixa mɛ 30 sɔ́ yi 31gɔ́ ɔ́, xó e ɖɔ é ɔ́, é ɖíe: é ɖɔ Jezu lɛ́ vɔ́ bló nǔ sukpɔ́ sukpɔ́, nǔjíwǔ gěgé, nǔdábaɖa gěgé ɖo ahwanvú tɔn lɛ́ɛ nukɔn. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Lo ɔ́, nǔ e mǐ ɖɔ dó wěma éyɛ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖɔ bónú mi ní sixú tunwun, bónú mi tunwun ɔ́, mi ná sixú ɖi nǔ n'i ɖɔ lé: é wɛ nyí mɛ e nɔ ná mɛ gbɛ mavɔ mavɔ é. Mɛɖé sixú xa Jǎan sín wěma ɔ́, lo ná nɔ fínɛ́ lo ɖɔ lé: émí kún mɔ nǔ e wú wɛ zɔ́n bɔ è wlán wěma mɔ̌kɔtɔn ó ǎ. É ɖɔ vaan ɖɔ lé: mi ná mɔ tɛn bo tunwun ɖɔ lé: Jezu ɔ́, mɛ alɔkpa e é ɖɔ émí nyí é ɔ́, Mawu e é ɖɔ émí nyí é wɛ é nyí, bɔ énɛ́ wútu ɔ́, mi ná ɖi nǔ n'i, bɔ mi ɖi nǔ n'i gúdo ɔ́, mi á mɔ gbɛ mavɔ mavɔ. Se dó mɔ gbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Énɛ́ un ɖɔ nɛ́: è ɖɔ mɔ̌ ɔ́, é nɔ ná xomɛ wlí mɛɖé lɛ́ɛ. Lo ɔ́, Gbɛzé Mawu ji han wɛ. Gannagana abě sɛ́ mɔ atín, bɔ mǐ ná kpá bó slɔ́ ɛ ganganagan. Mɔ̌ wɛ ɔ́ nɛ́: Jezu ɔ́ Mawu wɛ. Hǔn nǔnyawlí wěma ɔ́ tɔn ɔ́, Jezu nyí Mawu. Bá mɔ tɛn bó ɖi nǔ n'i, bá mɔ tɛn bó yi sɛxwé. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Ɖó mɛ alɔkpa e Jezu nyí ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ é ɖokpó géé jɛ́n sixú ɖɔ nǔ e ɖɔ wɛ é ɖe énɛ́ é. Gbɔn ná gbo jagě kléwún ɖé lɛ́ɛ, bó ná lɛ́ kɔ wá xó sín ɖé lɛ́ɛ jí ɖo Jǎan sín wěma ɔ́ mɛ. Ényí mǐ yi Jǎan sín wěma ta 2gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé Jezu yi alɔwlíwlí ɖé sín tɛnmɛ, lobo bló nǔjíwǔ tɔn nukɔntɔn ɔ́, ɖo Kanaa to mɛ. Tɛ́ wɛ é bló? É zé sin dó húzú jɛ vǐwun ná bɔ mɛ lɛ́ɛ nu. Bɔ ɖo fínɛ́ ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ yi mɔ nɔ tɔn lɔ ɔ́, bó ɖɔ n'i ɖɔ lé: “A, nǔ e jɛ énɛ́ mɛ mǐ kún sɔ́ ɖó ahan ó mɛ jí.” Bɔ é wá yi é ɔ́, Jezu ɖɔ n'i ɖɔ: “Éeǒ, étɛ́ ka ɖo nyi kpódó hwi kpó tɛ́ntin nyɔ̌nu? Hwe ce nu ko su ǎ.” Bɔ é wá yi mɔ ahwanvú lɛ́ɛ bó ɖɔ lé, é ɖɔ nǔɖé nú mi hǔn mi bo bló. Bɔ nǔgbó nǔ e Jezu wá ɖɔ n'i é ɔ́, nú ahwanvú lɛ́ɛ é ɔ́, alǒ nú mɛ e yi kan xó byɔ́ ɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é má nyí nǔ ɔ́ jɛ́n yě ká bló ǎ cé? Fínɛ́ ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ hɛn è nǎ ɖɔ lé Jezu ɔ́, é kún sí nɔ tɔn ó. Éeǒ, Jezu Mawu wɛ xó ɖɔ wɛ. Bɔ mɛɖé sixú ná gbe Mawu, mɛɖé sixú ɖɔ nú Mawu ɖɔ lě e a wa nǔ gbɔn ɔ́ ɖíe ǎ, éeǒ. Bɔ nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ e mɛ lɛ́ɛ ɖó din bɔ é nyí ɖɔ lé, mɛɖé jí wɛ è nǎ gbɔn, bɔ mɛ ɔ́ ná yi sa vo nú Jezu ɔ́, bɔ é ná sixú nɔ bló nǔɖé lɛ́ɛ nú mɛ ɔ́, é sɔgbe ǎ. Mawuxówéma ɔ́, é yí gbe nú xó mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. Mǐ lɛ́ yi nukɔn kpɛɖé ɔ́, mǐ mɔ Nikodɛ́mu. Éyɛ́ ɔ́, zǎn wɛ é tlɛ zɔn lɔ, bó wá mɔ Jezu, lobo wá kan, lobo wá ɖɔ n'i ɖɔ lé: “Éeǒ, lě gbɛtɔ́ ɖé ɖó vo wɛ n'i; é ka glá, bó yi gɔ̌n tɔn kéze ǎ ɖó ta tɔn ná ɖibla yi kɔ́ mɛ.” Sedomɔgbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Mǐ jɛ ta 4gɔ́ ɔ́ jí ɔ́, mǐ mɔ Jezu kpódó nyɔ̌nu Samalíinu ɔ́ kpó; è ɖɔ nú mǐ van ɖo fínɛ́ ɖɔ lé: Jwifu lɛ́ɛ kpódó Samalíinu lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě kún ɖó nǔɖé ɖo kpɔ́ ó. Mɛ e ɖɔ émí kpódó Jezu kpó kún ɖó nǔɖé ɖó kpɔ́ ó lɛ́ɛ ɔ́, Jezu ba bó ná tunwun mi; Jezu ba bónú mi ní tunwun i; Jezu ba bó ná nyí xɔ́ntɔn mitɔn. Mi ma hɔn xó e ɖɔ mǐ ɖe lɛ́ɛ nyi gbě ó. Un yi fí ɖě bó jlá dó Wɛn Ɖagbe gbe ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́ ɖɔ lé: “Aa, a jǎ ɖɔ Jezu xó nú mǐ alǒ? Mǐ mɛ e nɔ yi anyǔ jí lɛ́ɛ mǐ ɖíe”, bó ɖɔ: “A, fí e a nɔ yi ɔ́, é wɛ un kanbyɔ́ we ǎ. Mɛ e un jló ná sɔ́ xwlé we ɔ́ wɛ a nǎ tɛ́ tó bó ná se.” Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ mɔ ta 5gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, Jezu ná nǔɖuɖu gbɛtɔ́ wɔ̌buwɔ́bú. Ta 6gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é ɖɔ émí lɛ́ɛ wɛ nyí nǔɖuɖu; mí lɛ́ɛ wɛ nyí wɔ̌xúxú ɔ́. Ée é ɖɔ mɔ̌ é ɔ́ lo, mɛɖé lɛ́ɛ tíin ɖɔ: “Hě! Xó e ɖɔ é ɖe ɔ́, é syɛ́n dín; mɛ̌ ka ná xwedó e?” Bó lɛ́ kɔ sín gǔdo tɔn. Hwenɛ́nu wɛ bɛ́ sín xixa mɛ 65gɔ́ káká sɔ́ yi 69gɔ́ ɔ́ mɛ fínɛ́ ɔ́, mǐ ná mɔ fínɛ́, ɖo Jǎan sín wěma ta 6gɔ́ ɔ́ mɛ. É ɖɔ nú ahwanvú tɔn ɖě lɛ́ɛ ɖɔ lé: “A, mɛ ce lɛ́ɛ mi, midɛɛ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, mi ma ná gbɔ lɛ́ kɔ bo yi a?” Bɔ Piyɛ́ɛ ɖɔ lé: “Xó gbɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, así towe wɛ ɖe; nú mǐ jó we dó ɔ́, fítɛ́ mǐ ká ná yi?” Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Ɖěe nɔ hwɛ nú mì hú gǎn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é wǒ có ná yi dɔ̌n. Ta 8gɔ́ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé, Jezu kpódó Falizyɛn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě dó mɛ kpɛɖé ɖo fínɛ́ ɖó Jezu ɖɔ nú yě ɖɔ lé tɔ́ yětɔn ɔ́, é kún nyí Ablaxámu ɖě ó, lé nyi azinzin ɔ́ wɛ, bɔ xó énɛ́ ɔ́, é dɔn tlílí lo dɔn gbɛjɛ. Mǐ byɔ́ ta tɔn 9gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé, nya ɖokpó tíin, bó nyí nya nukúntíntɔ́nnɔ mɔ̌ tɔn wɛ è ji. Hwetɔ́nnu ɔ́, ée é jɛ bɔ Jezu gbɔ azɔn n'i gúdo ɔ́, zǐngídi ma xá ɛ ǎ é. Mɛ tɔn e nyí tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó é wá húzú ahɔ̌n, bɔ yě sixú sí te, lobo ɖe gbe dó vǐ yětɔn nu ǎ, ɖó yě tunwun ɖɔ lě e è ɖɔ mɔ̌ ɔ́, è nǎ tá nya yě sín sinsɛnxɔ lɛ́ɛ mɛ. Nǔ énɛ́ ɔ́ nylá jɛ́n nylá, bɔ mɔ̌ jɛ́n wɛ ɖě bɔ dó ɖě wú ɔ́, gǔ fɔ́n dó Jezu jí ɔ́, é jɛ aga yi jí ɔ́ nɛ́. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɖɔ lé, Jezu kún ɖɔ émí nyí Mawu gbeɖé ó. Ényí mǐ sɔ́ Jǎan sín wěma ɔ́ bǐ xwí mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé, é ɖɔ un nyí, un nyí énɛ́ ɔ́ zɔn tɛ́nwe ɖě é ɖɔ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, nǔ e Mawu nyí é ɔ́, un nyí énɛ́ ɔ́, é wɛ Mawu zán, lobo dó ylɔ́ Mɔyízi ná ɖo Tíntɔ́n sín wěma ɔ́ mɛ dɔ̌n. Hǔn é zé bó tɛ́ dó éɖée wú. Nú mǐ tlɛ zé Jǎan sín wěma ta 5gɔ́, xixa mɛ 31gɔ́ ɔ́ sɔ́ yi xixa mɛ 40gɔ́ ɔ́, mǐ ná mɔ kpowun ɖɔ lé, Jezu ná ɖexlɛ́ ɛnɛ, bɔ é ɖe xlɛ́ ɖɔ lé, nǔ e ɖɔ wɛ é ɖe ɔ́, nǔgbó wɛ. Ényí mǐ sɔ́ Jǎan sín wěma ta 10gɔ́ ɔ́, xixa mɛ 30 sɔ́ yi 33gɔ́ ɔ́, Jezu ɖɔ: “Nyi kpó Tɔ́ ɔ́ kpó ɖokpó wɛ mǐ.” Ée é ɖɔ mɔ̌ lě ɔ́, mɛ lɛ́ɛ bǐ jɛ́n fɛ́ yi do kpowun lobo fɔ hwǎn, lobo jló ná nyi d'é bɔ é ɖɔ: “Éeǒ, mi tó kú hǔn hwɛ̌. Mi ná nɔ te bɔ nǎ ɖɔ xó ɖokpó hwɛ̌ có mi ɖo hwǎn ná nyi dó mì ɔ́, mi ná nyi dó mì. Un bló nǔ ɖagbe e gosín Tɔ́ ce gɔ́n lɛ́ɛ gěgé. Ɖětɛ́ wú wɛ zɔ́n mi ka ɖo nǎ hu mì kpódó awǐnnyaglo kpó wɛ?” Hwɛ ɖɔ éeǒ, mǐ ma nyí taɖunɔ nɛ́. Taglo mǐtɔn mɛ ɔ́, é kó zun aji ǎ. Nǔ ɖagbe e a bló lɛ́ɛ wɛ zɔ́n mǐ ɖo nǎ hu we wɛ ǎ mɛ. Hwi mɛ e nyí gbɛtɔ́ kpowun ɔ́, a sí te ván, lobo ɖɔ lé, émí nyí Mawu. Yě mɔ nukúnnú jɛ wú nɛ́. Jezu ma ka ɖɔ awo mi bo kɛnklɛ́n mi gbɔ bó un nyí Mawu ǎ mɛ, é ɖɔ hɔ́n ǎ. É lɛ́ vɔ́ gɔ́ so ná wɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, ényí ɖɔ lé mi ba bó ná ɖi nǔ e Jezu nyí ɔ́, mi ná ɖi. É ma ka ba ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mi ná bɛ́ zomɛgban mitɔn lo ɖidó. Sedomɔgbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Mi ná mɔ ɖɔ lé, ényí mǐ ɖo nukɔn yi ɖó wɛ, mǐ ɖo hwenu bó ná títɛ́n Jǎan sín wěma ɔ́ bǐ ǎ, amɔ̌ mǐ ná lɛ́ kɔ wá jí, lobo ná wá ɖɔ wěfɔ ɖokpó ɖokpó bó ɖɔ tínmɛ hézéhézé tɔn, nú Mawu gbɛ́ kpo mǐ dó gbɛ ɔ́, ɖo atɛ élɔ́ jí ɔ́, mǐ ná lɛ́ kɔ wá nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kwí jí fɛɛ. Lo ɔ́, nǔ élɔ́ ko ɖo ga ɖi wɛ dín. Ná sɛ́n dó glido kpɛɖé bó ná ɖɔ nú mi ɖɔ lé, nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma Jǎan tɔn mɛ é jí? Ná ɖɔ kpowun ɔ́, é nyí ɖiɖe xlɛ́ ɖi Mawu dégbédégbé. Nǔ ɖokpó nɔ hwɛ́n nú mì. Jezu kú, bó fɔ́n, bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ lé, yě ní ɖɔ nú gǎn lɛ́ɛ ɖɔ lé, émí ɖo amlɔ dɔ́ wɛ, bɔ ahwanvú tɔn lɛ́ɛ yě wá fin cyɔ ɔ́. É nɔ hwɛ́n nú mì káká, ɖó yɔdo ɔ́ ɖo nuvo. Ényí ɖɔ cyɔ ɔ́ ɖo yɔdo ɔ́ mɛ wɛ ɔ́, Jwifu lɛ́ɛ nɛ́ ɖíɖá cyɔ ɔ́ kpowun bó zé xlɛ́ kpowun ɖɔ lé, é kún fɔ́n ɖě ó, é ɖíe. Yě mɔ cyɔ ɔ́ ǎ. Din ɔ́, nɛ̌ è nǎ wá gbɔn bó ná tunwun fí e cyɔ ɔ́ gbɔn ɔ́? È ɖɔ lé, yɔdo ɔ́ cɔ́tɔ́ lɛ́ɛ ní ɖɔ lé émí ɖo amlɔ dɔ́ wɛ hwenu ɖě e ahwanvú lɛ́ɛ ɔ́, yě wá lobo wá fin cyɔ ɔ́ lobo zé yi é. Mɛ ce mi bo ɖótó. Ahwanvú lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɔ́, oo, mɛlanɖutɔ́ yě nyí a? Nǔkanbyɔ́ ɖokpó nɛ́. Nǔkanbyɔ́ ɖěvo ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, yědɛɛ ɖo amlɔ dɔ́ wɛ, amlɔ mɛ yě ɖe mɛ, bó mɔ hwenu ɖě e ahwanvú lɛ́ɛ ɔ́, yě wá bó wá fin cyɔ ɔ́ bó yi é, bɔ yě ká cí te ǎ. Mi mɔ ɖɔ lé, anǔmɔ́nɔ wɛ mɔ ɣetɛ́ ɣetɛ́ ɖo zán tó ǎ é. Jezu ɔ́, Mawu wɛ. Sedomɔgbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Bɔ mɛ̌tɛ́ lɛ́ɛ wɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ lɛ́ɛ? Gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e ɖo wěma ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, un ko ɖɔ nú mi ɖɔ Jǎan Batísi nyí ɖokpó. Piláti e ɖó kúhwɛ nú Jezu ɔ́ lɔ ɔ́, é hán ɖ'é mɛ ǎ. Nyɔ̌nu Samalíinu ɔ́, é ɖ'é mɛ. Cóbɔ mɛ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ ɖo wěma ɔ́ mɛ ɖi nya nukúntíntɔ́nnɔ e Jezu hun nukún ná ɖo Jǎan sín wěma ta 9gɔ́ ɔ́ mɛ é ɖɔhun, kpódó nya e Jezu gbɔ azɔn ná bɔ é ko nɔ nɔ Betɛzda sín tɔ tó bó nɔ fínɛ́ káká nú xwe 37 é kpó din ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɖɔ lé nya énɛ́ ɖésú ɔ́, é nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo Jǎan sín wěma ɔ́ mɛ sín. Lazáa e Jezu ka fɔ́n sín kú ɖo wěma ɔ́ ta tɔn 11gɔ́ ɔ́ mɛ dɔn ɔ́ lo, mǐ ná jó élɔ́ dó wɛ a? Éeǒ, gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖokpó wɛ élɔ́ nyí. Bɔ din ɔ́, étɛ́ mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ din? Mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ lé, ényí ɖɔ kplɔ́n ɖé ɖe bɔ mǐ ná yí ɖo Jǎan sín wěma ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ lé, a xa Jǎan sín wěma, bó ɖɔ lé Jezu kún nyí Mawu ó ɔ́, watan wɛ kún kpɛn ɖo vɛnyanɔ kpago. Gbɛ towe kún ǎ ɖe kpowun. Alǒ kan byɔ́ hwiɖée mɛ, bó vɔ́ wěma ɔ́ xa ganjí, bó ɖi nǔ ɖɔ Jezu nyí gbɛtɔ́ dégbédégbé bó lɛ́ nyí Mawu dégbédégbé, bɔ éyɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ kpé wú, lo ná hwlɛ́n we gán sín hwɛ towe lɛ́ɛ mɛ, bɔ a kú ɔ́, a nǎ yi sɛ́xwé tomɛ. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Étɛ́ un ka ná lɛ́ ɖɔ din? Mɛɖaxó Charles Danda, asúkanyíkɔ tɔn nɔ nyí Charles Kelistrɔs. É wɛ ɖo mɔɖaxó jí dɔn bó ɖo fɛn xwe dó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ bɔ mi se mɛɖaxó Hwɛtɛ́wǔ Hunsa sín gbe. Estelle Cibɔzo Hunsa, nǎwe gaga wiwi ɔ́, é wɛ nɔ ta yɛ lɛ́ɛ lo nɔ ɖe hɛyaví lɛ́ɛ sín mɛ. É ɖɔ má dó gbe nú mi bónú afita yi nu. Sedomɔgbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30.